E ben, aquí, ai trobat totjorn dins mon grenièr de vièlhs de reclama, parce que mème d'aquel temps fasián la reclama, eh. E aquò es escrit en vièlh francés, donc aquò data davant la Revolucion, aquò, eh. A cette époque, aquí, ouais. E aquò es de remèdes qu'èran a basa de mèu, mème ieu encara n'ai una topineta d'aquò, e me'n sèrve, aquò, enfin, aquí dison, aquò es bon pertot, eh. Mès ieu me'n sèrve surtot pes echardas. Quand i a una echarda, n'i mete un mocin, e o plegue, e aquò te fa sortir l'echarda, aquò, eh. Sens ça, quand legissès tot aquò, eh, aquò guerís totes les abcès, les panaris, les humeurs de la tête, etcetèra, etcetèra. Aquò es mervelhós per tot, eh. Ai tornat l'elixir de longa vida. Aquí, qu'es un elixir qu'es estat trobat aquí, la formula es estat trobada dins les papièrs du docteur Gervais, médecin suédois, mort à l'âge de 104 ans. Alara, surament que deviá prene d'aquel elixir, eh? E encara morièt per una chuta de cheval. Sens ça seriá vengut a 130 ans, eh? E sa maire e son paire venguèron a 120 ans per l'usatge jornalièr d'aquela potinga, eh? Alara i a la composicion de la potinga aquí, e tot ce que volètz, mès aquò deu pas èstre missant, eh? Ah, aquí, qu'es manuscrit, e pi qu'es lo vièlh francés, aquí, on vei que... E bon, parce que d'aquel temps, aquí, i a un gros, aquel, lo pes, es, puisque parlau pas de grama d'aquel temps, i aviá de composicion, 9 gros d'aloès succombin, un gros de zedaire, sai pas de qu'es aquò, un gros de gentiana, aquí o coneissèm, la gentiana, pas de problèma. I a un gros de rubarbe, un gros de teriac, e un gros de safran du Levant o oriental, vesètz qu'es ben precís, eh? E alara cal mesclar tot aquò en podra, pi après, enfin, i a tota una formula, quoi. Aquò pas deu èstre missant, parce que i meton tanben un mocin de, i a un mocin d'alcoòl, i a tot ce que volètz aquí. Aquò deu pas èstre missant a viure, n'ai tornat un autre aquí. Aquò's maites afaires aquí, tornar. Aquò's de pilules toniques. Un autre afaire vièlh, tornar. Aquí, sai pas de qué. Tot aquò, surament qu'aquò èra pas mauvés per la santat, eh? Çò que fasiá pas de ben, que fasiá pas de mau.